Этой ночью в аэропорту Магас многолюдно. Родные и близкие ожидают паломников из святых мест. На лицах читаются разные эмоции. С одной стороны, волнение, с другой — радость. Ведь меньше чем через час они воссоединятся с родными. Сай цӀен-да встречать деш я. ЧӀоагӀа хоза хет, цӀабоагӀаш а, переживать даьд, конечно. Кхераш да цӀабар кхераш. ДӀа мел бахараш а, могаш-маьрша бу цӀабоагӀа, чӀоагӀа даттеш да тхо царга а, массанега а. Тхо цар укхаза цӀабоагӀаш дукха гаргара нах ба тха. Воша ба, укх цӀерашка нах ба, дукха гаргара нах ба-кх. Даь-веший къонгаш ба. Сагот даьд бакъдар аьлча. Иначе хало хул дӀабахача моттигаш, хала моттигаш, цхьайола моттигаш. Цхьаболча наха, ну, хала да, цхьачарна атта да. Сона бакъдар аьлча, атта чакхваьнна да хоза дика. Танзила Цечоева совершила хадж в первый раз. Признаётся, что до вылета было небольшое волнение. Путь не близкий. Больше всего её пугала погода. В Саудовской Аравии температура поднимается до 55 градусов. Однако во время хаджа паломников ждал сюрприз. Хоза дахар дахкар хилар тха, цхьаккха хало йоацаш. И эггара чӀоагӀа аз Арафате хинна догӀа бӀаргадайна хургда ма дий шоана, Instagram чу хьахьокхаш видеош ачтайсаяр цига сацболча. Ше цига хинна, хинна воацача хетаргахьа кхетадац из хӀама. Эггара цу гута хьатӀадаьнна тхо дуӀа де эттача хана, из догӀа Ӏадденача хана, чӀоагӀа цхьа дий, иштта дӀаала йиш йоацаш, иззал цхьа хоза хӀама дар-кх из. Это уже третий рейс в Ингушетию из Святой Земли. Иман Тур постарался организовать всё на высоком уровне. Хаджи остались довольны организацией и профессионализмом руководителей групп. По графику ше яь езаш хана самолёт хоза хана хьаенай вай. ТӀаккха наха бӀехаб болаш ба никъ, дерхӀамца хилар яхар доккха хӀама да. Хоза организованно, хоза вай мел еш службаш хьадухьал яьхка, встречать деш ба наха, моттигаш еш ба, гӀалгӀай замечани, нарекани, адрес обслуживания, шоаш дӀабахача наькъаца, хоза нах кхаъ болаш, из цӀабахкар тхона а кхаъ ба, массанена вайна хала безаш ба бусалба нах. Иштта хоза гӀулакх да, Дала акхар бихьа никъ, Дала къоабалдаь дӀаэцалда. Каждый мусульманин по мере возможности хотя бы раз должен совершить хадж. И сегодня на борту этого самолёта были именно те, кому посчастливилось выполнить это обязательство перед Всевышним. Возвращение домой. Немного уставшие после четырёхчасового перелёта, но с улыбками на лицах паломники сходят с трапа самолёта. Четвёртый рейс Медина — Магас с ингушскими хаджи приземлился точно по расписанию. Они вернулись на родину, исполнив один из пяти столпов ислама. Сейчас это не просто паломники, теперь они гордо носят статус хаджи. У каждого лёгкая эйфория, ведь главная цель в жизни каждого мусульманина достигнута. Тамашийна чӀоагӀа хоза дар, бакъдар аьлча, цецвала хоза мохк ба из, еза моттигаш еш, цу АллахӀагара дуӀа деш, дийха дийхар, вай дийхар, вай молодёжь йийхар, тхоаш дийхар, Даьлагара гешт дар дийхар, мохк бийхар. Хала дӀа дацар аз, но Дала хьалу хьона низ. Ихар массадолча метте ихар, езача метте ихар. Даьла салам хилда цун, Мухьаммад-пайхамар дӀавеллача маьждиге хилар, цига ламазаш дар, Усман Сади хилар. Дукха нах моттиг, цига дӀа мел вахача метте хилар хьона тха еза моттигаш. Зерат дика дахар. Цига дӀа мел вахача хоза дика зерат хилар. Дала хьалха баьлла йолаш. Руководителаш, наьха санна дика хилар. Ӏабдулла яхаш вар, Йовлой Мухьаммад яхаш, дика дӀа а дахар. Моттиг хоза яр? Моттиг хоза моттиг я, ну, вай мохк кхоачаш бар цхьаккха яц. Мохк беза ба из, ну, вай мохк кхоачаш бар цхьаккха дац. В этом году из республики в Саудовскую Аравию отправились почти 1500 верующих. У каждого вернувшегося из Святой Земли практически один и тот же восторженный рассказ. Могаш-маьрша долаш, хоза гӀулакх хилар, еза моттиг хилар. Хала дарий тӀаккха, хала дарий? ВаллахӀи хала дацар, укх шера погода совъяьй ха яцар, дика аьттув даьлар. Хьалхара яха йита? Эггара хьалха яхай са. Вай барт хилар дийхар, могашчарна, цамогаш болчарна моаршал дийхар. Саг йоалаяь боацаш кегийча нахашта нускалаш дийхар, мехкарашта кегий нах дийхар, иштта хоза дӀачакхдаьлар тха. Хьа яха аьттув баьннаб, раьза йий хьо? ЧӀоагӀа раьза я, укхул дикагӀа аз даь хӀама дац за свою жизнь. Хоза дӀадахар, обстановка дика яр. Хьалхара ваха вита хьо? За счёт хануса, хоза нормально чакхдаьлар тха, Дала мукъ лой. Погода дика яр цига. ЧӀоагӀа яй хургья яхаш яр, но уж ца лаьхьа, цхьа 43 градус мара. Массанена бараш хоза дика чакхбаьлар. Алхамдулиллах. Хаджи проходят таможенный контроль и получают багаж, который явно стал больше. 30 килограммов. Именно столько смог привезти с собой каждый паломник. Сувениры, подарки и, самое главное, священная вода Замзам. Уже скоро паломники порадуют презентами своих родных и близких. ДӀаяхьар морги юха яхьаш доагӀаш да тхо. Дагар ма яй ан долаш яхьа. Йина я оаха совгӀаташ, кувсаш, сувенираш, как что. Хоза яр чӀоагӀа, ала хӀама дацар, хотя мы и жара переносили. Ну, кӀезиг-дукха приболеть даьд оаха, потому что климат же разный. А так всё хорошо было. Хоза хетарий хьона? Хоза, Аллах, ма чӀоагӀа хоза. Дувцаш яц хозал. И порядок хороший. Хьалхара яхай? Со первый раз яхай. Совершение хаджа — великая милость Всевышнего. Для каждого паломника эта поездка навсегда останется самой важной. Вдвойне ответственной она выдалась для Казбан Калоевой. Своё первое паломничество она совершила 7 лет назад, а в этом году поехала к святым местам, чтобы совершить хадж за старшего брата. Хоза яхар, хоза чакхдаьлар хьажол. Веший тӀера яхар со. Хоза моттиг яр. Цига ваха аьттув боаккхал массанена. Фу дийхар Ӏа тӀаккха, деций вай? Вай мохк бийхар, могаш мел боацача могаш лийхар, моаршал дийхар. Зенал, зуламал лораде яхар. Хьай веший хьалхагӀа аьттув балара раьза йий хьо тӀаккха? ЧӀоагӀа я, чӀоагӀа я, даьй. Ваха вӀаштӀехьа ца доалачун Дала аьттув боаккхалба. Хоза моттиг яр. Встречающие начали собираться задолго до приземления самолёта. В аэропорту Магас радостная суета. Хаджи встречают родные, друзья и соседи, которые, переживая за родственников, не спали ночами. Валлахьи, биллахьи, вӀаши хац сона цига мел даха, ух вай, ух аэропорте дӀа мел даха адам, бусалба мел долча адама переживать чӀоагӀа да, Ӏовижа вац. ДегӀастен мел долаш дола зерат дий, ДегӀастенча мел долаш зерат чакхбаьннав со. Эггара хьалха дий хьона, Киши дий хьона, Хьажий дий хьона, зерат тхона Ӏовдий вирд долаш нах да. ТӀаккха тха устази, устаз Илисхан-Хьажа ва. Укх ДегӀастенца хьа зерат дисадац, аз царна дуӀа ца деш, со хьалха ца воалаш, хьалом биса а бац. Моттиг я-м ялсмале я, ялсмале я. По исламской линии духовный центр мира ма йий из, ислам. Центр я-кх из, АллахӀа цӀа да-кх из, БайтуллахӀ Хьарам. Хоза хилар-м из къематди хьаэтта, цигача метте, къематден хозал вайна гамаш гу хӀанз. Дунен чу йола хозал Мадинат я, шоллагӀа яр Макка я. Тхай нана встретить де даьхкад тхо, ХьажцӀа яха. ХӀа, эггара хьалха яхай из ХьажцӀа. Даьд яр, нана яха хӀама чӀоагӀа хӀама да бохадар аьлча. Дала ше цига мел вахачоа Дала хьажол къоабал долда, везан Даьла. ЧӀоагӀа хоза хет, аьттув баьннаб цигача баха наха. ЧӀоагӀа хоза моттиг я, еза моттиг я. Дала ший маьрша цӀенах тохалба уж. Через несколько минут зал ожидания наполняется родственниками. Каждый из них внимательно следит за дверью в надежде первыми обнять и поздравить своих родственников. Де маьрша яхай со, ХьажцӀа ухшар, Даьла къахетамца. Маьрша ваха, шозлагӀа болхаш ба уж, царна духьале я со, уж чубоагӀаш, бӀаргагу, цига ваха воагӀар, водаш вар, хоза хеташ я со чӀоагӀа. Дала пурам лой сай, яха лаьрхӀа я, Дала ма гӀалахь. ТӀаккха Дала къоабал долда цу мел вахачун, цу мел гӀоргволчун, ваха беза мел болчун, Дала ше кхоачашдолда цига ваха. Даьла пурамца бусалба мел вар ваха аьттув боаккхалба. ЧӀоагӀа сагот даьд аз баха, юха маьрша цӀа веда, хоза хет цига ваха воагӀаш бӀаргавайнар. После прохождения зоны таможенного контроля хаджи наконец выходят в зал ожидания, где их дожидаются родственники и друзья. Скрыть волнение и счастье получается не у всех. Ежегодно святые места Мекки и Медины посещают миллионы мусульман со всего мира. Аэропорт Магас в ближайшее время примет пятый, последний рейс с ингушскими паломниками, на борту которого по традиции будет 175 особенных пассажиров. Зелимхан Калоев, Идрис Эжиев, Асхаб Белокиев и Майрбек Мержоев. Новости 24.